Nyangka salah satu adat Gayo Lukup Serbejadi yang kejadian ataupun dilakukan seorang lelaki membawa anak gadis mau dinikahi. Coba kawan-kawan beri komentar di kolom komentar yang sudah ditentukan di bawah. Jarang nih. Kain atong kain, oy. Hana ne mangkodok ne. Lucu di. Di ambil ru. Ada. Ikdi i ba da gunaya. Oh, ya ada. Lima. Anai. Garba sa da anai tikuna. Tepung tawar dilakukan. Kami sugi ji kujang. Yo, wah.